Bru News YouTube channel bo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo khaphang ni khakchangmo yaphaih phi ou. Akhe tini yo nrao joto no siring choungmo kautma khe bo se. Ang miya wo je news khemo broi bsa kenoi no phil ye khau ye tuinang thanngmo ni kautma wo. Ang no miya hor ni dain 9 dain 10 gerdo wo sing khe, ano phone hing ye sa ou. Ale ma tongbu tui no thangsla thanng ha, are phi pho muhting tang ano phone ye, samo khe bodei se. Abo broi bsa no tuinang thanngnai rao miyan jora wo le Kaiskau wo se brao hah ye mai chá tong ou hing ye khupor mai ou. Ano je sa hing yamo dei sing khe. Abo brao sa hingnai rao pho no sa late ong thanng ha, brao pho no dai silai ya, arkhe ong tongmi, arkhe souh tongmi himbu khupor bu dai di mailai ya, ongmo ni tate wo ano dai sa hing mai ya ong ha brao pho no. Khe yakgu le brao pho no rtuh ye nailai nai mi, ma nma kroi no ong thanng ha. Are hing pho brao le Kaiskau area, bo Panisagar sub division, North Tripura ni bsing yo se tongpai khona hingma choung ou. Are bo panda wo je jon ajang Panisagar sub division gerdo tongnai rao uaingsouh ye Kaiskau area wo, Damchera rao wo, Kheda rao wo, chini Bru para gbangma tong ou. Abo dei rao wo je krungha su se brao narbai ka ye chá ye tonglai khna hingma choung ou. Ta khe taoh wo le company rao le souhmai nai ya kho. Are bo panda wo jan jan ye yakslahnai rao le, nrao ni emergency samung no bera ye pho, jati ni baohba, baithang baohba hing ye, nrao sa chesta lalai ye naigra di hing ye nrao joto no siri phi ou. Akhe je jon nuhnai bai sinai tong ha sing khe brao no nuh ye sning ye tongnang sing khe, uaingsouh ye, para ni YBA no ong pho, NGO no ong pho, police station wo pho ongphinang pho, nrao report ri ye, daiphri daiphri brao no romeh naima ba panda wo taoh wo nrao ni nangkhruhmo ma nang ye tong ou. Taoh wo le brao krungha bo baihkhouh slái ya kho, miya wo se Kaiskau para, Panisagar sub division wo nuh tong mi sinang khe, tini phuai rao wo pho brao abo gerdo no tong ban dong hing ye ma choung ou. Are ong mi brao je thing zaga wo thanng pho, je thing zaga wo brao souhslái ya kho sning, je maimo jora wo chung do ye, brao no rom ye, broi bsa rao no, brao ni mma-mpha ni thing yo daiphri do ye chung degai ma nma chung chounglai nai nang ou hing ye nrao joto no siri phi mi sei. Are ong ba panda wo je jon ajang side tongnai rao uaingsouh ye chesta lalai naigra di hing ye nrao joto no kabo phi mi sei. Khakchang ha.